Ngelakuke cabul terhadap budak di bawah umur, Alfian, salah sikok warga yang balik di daerah Kebun Bunga, Kecamatan Sukarami, Palembang, diamankan oleh warga terus diserahke kepolisian Polrestabes Palembang. Lantaran ulahnyo ngelakuke perbuatan cabul terhadap budak di bawah umur yang baru dikenalnyo 2 hari, yang masih berstatus pelajar kelas 6 SD, ngebuat Alfian Rizky Ilahi, salah sikok warga yang balik di Jalan Kebun Bunga, Kecamatan Sukarame, Palembang, sudah menjadi bulan-bulanan warga yang ningkepnyo. Kejadiannyo bermulo pelaku yang ngajak korban ke salah sikok hotel yang berado di daerah Sukarame, Palembang. Terus warga yang ngetahui gawe pelaku langsung gebuki pelaku. Beruntung anggota Polsek Sukarame yang liwat langsung ngamanke pelaku, terus dibawa ke Polrestabes Palembang. Dari pengakuan pelaku Alfian, dirinyo kenal samo korban dari kawannyo, terus ngajak ketemuan korban di hotel. Sesudem ketemuan, pelaku makso korban untuk ngelakuke hubungan badan. Kau kenal dari kawan kau? Ya. Siapa namanya? Nama kawan aku Ika. Cewek? Ya. Ji kau kenal IG tadi. Ji kau kenal IG tadi. Iya, dari IG. Aku ngecek kawan aku dari IG, minta itu. Terus kau ajak temuan? Iya, aku ajak. Kapan ketemuannya? Kemarin, Kak. Kemarin ketemuannya, tapi belum ke hotel? Langsung ke hotel. Langsung ke hotel? Oh, kau ajak nginep sudah? Langsung aku ajak ke hotel, Kak. Yo. Berapa hari kau ajak nginep itu? Sehari, Kak. Nah, pas kau ngawekenyo tu, hari itulah apa malemnyo? Malam, Kak. Malam. Berapa kali? Sekali, Kak. Sekali nian apa? Iya, sekali nian. Mak mano kau pakso? Tidak. Nah, ndak mungkin kau bawa sini, kau dak pakso. Mano kau? Pakso, Kak. Di mano? Di kamar hotel berarti? Iya. Sekali. Kapan? Sore apa siang? Malam. Jam berapa? Ndak tahu. Jam 8, Kak. Berapa malam? Mak ini pelaku sudem diamanke di Polrestabes Palembang guno dimintai keterangan samo nanggung jawabke perbuatannyo. Suryadi, Pal TV.